नू चक्कर काटण तै माड़ी ना होवे, जब किमे खाणा पीणा कम करेगी ना, जब किते जाके घटेगी। ए माँ, माड़ी होके मन्ने किस ती दिखाणा है? अर ऊँ भी मैं मेरे बाबू की बाट देखूं सूं। उसकी भड़क तू क्यां ती ले री सै? आ री माँ, भड़क मैं ना ल्यूंगी तो और कुण लेगा? रिश्ता तो मेरा लेके जा रह्या है मेरा बाबू। जा, पड़ के जाके सो जा। ए, मैं तो उसे दिन पड़ के सो जाऊं ना, जिस दिन तू पेट पड़ी थी, तो आज यो दिन ना देखणा पड़े मन्ने। माँ, तू के कहणा चाहवै है? ए, मैं नू कहणा चाहूं हूँ कि वो तो अपणे टाइम पे आवेगा, तू जाके किमे और काम कर ले। हाँ, मैं तो काम करण खातर हूँ ना, अर मेरा बाबू भी जा रह्या है मन्ने किसे की परमानेंट नौकराणी बनाण। जब उनने नू बेरा लाग ग्या, तू इतनी कामचोर सै, तो यो रिश्ता तो होवे ना। अच्छा, फेर वे रिश्ते ने नाट जांगे? ए माँ, मैं तो ऊँ भी नू चाहूँ हूँ, यो रिश्ता होवे ना। ए, तू म्हारे सिर पे बैठी रहेगी के सारी हाण म्हारा सिर फोड़ण ने? आज आ लेण दे तेरे बाबू ने। मैं भी तो उसकी बाट देखूं हूँ। के आज तो तू नहीं, के फेर मैं नहीं। ठीक सै ते माँ, अपणा दूसरा ठिकाणा टोह ले। किमे घणी नहीं बोलण लागी या छोरी? मन्ने लागे है या घणी सिर पे बिठा ली। अरे मधु की माँ, अरे कित मरगी? के बात होगी? मैं तो ठीक सूं, तू बता। अरे मैं तो ठीक ठाक छोड़ ग्या था, किन्ने छेड़ दी? कोई बाहर आला छेड़ेगा तो साले ने बीच में तै नहीं पाड़ दूंगी? अच्छा, तो यो फेर किसे घर के आदमी का काम सै? घणी बात ना बणावे, इब नू बता दे के रह्या। और तो सब किमे ठीक सै, पर छोरा किमे मोटे दिमाग का लाग्या मन्नै। हाथ पां तो ठीक सै ना छोरे के? दिमाग तै आपणे के लेणा सै, हमने तो या फूकणी सै। अरे इसा के कर दिया मेरी छोरी ने? नू पूछ के ना करया। मधु की माँ, अरे एक छोरी सै म्हारे, वा ए ना संभाली जाती, वा ए पंखे पाड़े राखे सै तेरे। के पाटण की बात करे सै, मेरा तो दिमाग पाटणा रह रह्या सै बस। अरे यो तो ऊँ भी खाली सै, से देगा खामखा। के कही, के कही? अरे कुछ ना कहता। छोड़ इन बातां ने, नू बता उनने के जवाब दिया? वे के जवाब देंगे, त्यार सैं वे तो। तू क्यां की ढील छोड़ रह्या है? तू भी हाँ कह के ने इस मुसीबत तै पीछा छुटवा ले। देख, देख बेहूदी ने, अब मुसीबत कह सै मेरी बेटी ने। हाँ, तन्ने लागे सै, मन्ने बेरा सै, मैं क्यूकर उस सांप ने अपणी छाती पे ओट री सूं। मत ना मेरे जख्मां ने हरे करे। अब बेड़ाए जा तू। हाँ, मैं ही बेड़ाऊं सूं। मन्नै बेरा सै, क्यूकर जी री सूं मैं इस घर में। बाबू, तू तो किमे दिन पर दिन जेत छोड़ता जा सै। मैं तेरी कड़ में थूक दूंगा, म्हारे साले, मुँह संभाल के बोल्या कर, नहीं इतणे डंडे मार दूंगा साले के। अरे भाई ने काला कह, अरे ये डंडे ते फेर मार लिए, इब तू गुट्ठी की तैयारी कर ले। हाँ कर दी उनने? वाह रे छोरे, इब तो बड्डी गुट्ठी नहीं, इब तो तेरी चिट्टियां कलाइयां में चूड़ा पहराऊंगा। ओ भाई, चूड़ा ना होता, वो ब्रेसलेट हो है। अर उस तै बेरा दे दूं फेर मैं? अरे भाई, या बात भी बूझण की है? तावला दे दे बेरा, बाकी माणस तो तू काम का है, चाहे बेशक नंगड़ हो। ओ नो! ओ भी नुए सै। ए बुड़बक। के बात फौजी साहब, छोरे के मुँह मां के लिकड़ोगे के? कत्ती निशाना बाँध रह्या है। अरे मुँह में के लिकड़ण ने के यो इंडिया गेट सै? मैं तो न्यू देखूं था, यो वो ए छोरा सै अक शुतुरमुर्ग पकड़ ल्याए। वो का वो सै। राम राम जी। राम राम भाई, राम राम। यो कौन चौधरी साहब? यो अपने नाम का बेटा सै जी, स्वीटी। काका, यो छोरा किमे और ढाल का नहीं है? इसके मूछ भी सही तै ना आ री। अपणे कुणबे में तै ना रलता यो। उल्लू, अपणा सही हो। अरे चुप बैठ जा, ना तेरी नासां में डोका दे दूंगा। बाबू, मन्ने तो नू ए कही, अपणे कुणबे में ना रलता। चुप बैठ जा, मस्से ही रिश्ता होया है। बेटे स्वीटी, जा, बेबे मधु ने ल्या बोल के। ठीक है बाबू, ल्याऊं हूँ बुला के। चौधरी साहब, आपने भी दोनूं बालकां के मीठे मीठे नाम धर राखे, अक जमा चींटी उपड़े। इसा है चौधरी साहब, मन्नै दो छोरी चाहिए थी, नाम पहलां धर राखे थे, फेर हो ग्या यो छोरा, जां तै इसका नाम स्वीटी ए धर दिया। अच्छा, एक बात सै चौधरी साहब, थारा भी अजीब खरणा है। तम तो दोनों भाई नहीं लागते, अर यो थारा बेटा नहीं लागता। चौधरी साहब, जब हम पैदा होए ना, लाइट चली गई, जां ए तो हम सारे भाई काले काले पैदा हो रहे हां। एक बात है चौधरी साहब, लाइट आले ने भी सही टाइम ढूंढ राख्या था, थारा खरणा खराब करण पर लाग रह्या था। नमस्ते जी। नमस्ते बेटा, नमस्ते। Myself Madhu, MSc non-medical. बेटा, किमे काम कुम भी कर ले घर का कि नहीं? और जी, पोचा ते इसा मार द्यूं, चाहे जीभ ते चाट ले, अर लत्ते इसे निचोड़ द्यूं अक सुखाण की भी जरूरत ना पड़े। अर रोटी इसी बणा द्यूं सूं अक आदमी 10 खाता दो ए खावे। अर लत्ते ते इसे सीम द्यूं हूं जी अक आदमी पाट जा, पर लत्ता नहीं पाटे। काका, एक काम करां ए ना, आज ए ले चालां हां, ब्याह के लत्ते भी या ए सीम देगी। मखा आराम तै बैठा रह, मूर्ख। चौधरी साहब, छोरी ले रहे हो के ऑटोमेटिक मशीन है? चौधरी साहब, सारा काम सलीके तै करे है म्हारी बेटी। हैं? बाबू, एक बार बोल बतला लूं इसके गेल्यां। उल्लू के पट्ठे, ब्याह पाछे तू ए ना बतलावेगा, हम बतलावांगे इसते? आराम ते बैठ। चौधरी साहब, यो बर्फ बेचणिया के कह, ना, यो छोरा के कह है? ठीक है बेटा, तू कर ले काम, जा। ना जी, बहुत सज्जन संस्कारी छोरी आपकी। देखो चौधरी साहब, एक बात इब्बे पक्की कर ल्यां हां। कौन जै सी? आपकी कोई डिमांड हो तो वा इब्बे बता दियो। चौधरी साहब, आपणी कोई डिमांड नहीं, 1 रुपया रिश्ता ल्यां हां आपां तो। हाँ, बस इसा ए परिवार चाहिए था। म्हारी तरफ ते हमने छोरा आ ग्या पसंद। तो जी ठीक है, हमने छोरी पसंद है, रिश्ता पक्का समझां? हाँ, पक्का है जी। तो ठीक है चौधरी साहब, हमने दो इजाजत इब्बे, हम चालां हां। अच्छा जी, राम राम। राम राम जी, राम राम। अरे, हाँ। तू उनके पसंद आ ग्या के? अरे बावली बूच, देखण मैं गया था उसने, मैं तो पहले ही पसंद था उनके। ओ बेटे, भाभी आवेगी रे, म्हारे भाभी आवेगी। कसूती है तू भी, जब जी करे जब गीत गाण लाग जा। मेरे भाई के ब्याह में गीत तो गाऊंगी। मेरे ब्याह तै बत्ती चाह तै तन्ने मिठाइयां का कसूता हो रह्या है। वाह, बहुत बढ़िया, शाबाश। एकला एकला देख आया बहू ने। और के ढोल पीट के जाऊं? अरे बारात लेके ना गया, बस देखण गया था। ठीक सै भाई, मैं बाबू धोरे जा सूं, चाह की बूझ के आऊं हूँ, कर लो थम बात। चाह बणाणी भी होया करै, बूझण तै काम ना चाल्या करै। चाले। मारूंगी तेरे, मैं तेरे है। मार दे, अरे। हाँ। तू तो बड़ा चतुर नार लिकड़या, हैं? कमीण, मन्ने तेरे तै ब्याह की इतनी सारी रेसिपी बताई थी अर तू रिश्ता करा के यार नै भूल गया। बाहर बताऊंगा, बाहर चाल, आड़ै बाबू सुण लेगा। चाल। बाबू सुण लेगा, बाबू क्या करेगा? व्हाट इज मोबाइल नंबर? कर दूं के डायल नंबर? दिखे, ईंट खा के जागा आड़े तै। ईंट तो रहण दो जी। आपका फोन नंबर दे द्यो ना। तेरा दिमाग चाल रहा है? फोन नंबर दे दो नै। देखो जी, जिद्दी छोरा हूँ हरियाणा का, न्यू काबू में नी आणे का, दे द्यो ना फोन नंबर। मन्ने दीखै तू पिट के जागा आड़े तै, न्यू ना जावै। देखो जी, बात इसी है, मैं हमारे गाम में जुबान दे के आया, मैं नंबर ले के आऊंगा। क्यूं भा खावै है, दे दे ना। ईब तू आड़े तै पिट के जागा। मैं समझा नहीं जी। समझाऊं? समझाऊं तन्ने? हैं? हाय, मार दिया। समझाऊं? छोड़ दो जी, रहण दो। मन्ने बताऊं के? नंबर। नंबर तो ले के जाऊंगा। हुर्र। यो घर में एक तसला रह रहा है, इसने और फोड़ दे। भाई, मैं बहुत गुस्से में हूँ, मन्ने और गुस्सा मतन्या दिवावै। गुस्से? गुस्से तो बगड़ में ना पड़े हैं। मेरा मूड पहल्यां ए बहुत खराब सै, अर तू सबका भार अपणे ऊपर तरवा लेगा। तेरा तांगा सा तोड़ द्यूंगी मैं। तू क्यूं छोह में हो री है? बिटोड़े में कोई सांप देख लिया के? भाई, बिटोड़े में सांप ना देख्या, एक लफंगा मेरे पाछै पाछै हांडै था, गाणे गा के मेरे पै मेरा फोन नंबर मांगै था। तन्ने दे तो नहीं दिया है? बावली गादड़ी नै पाड़ राखी हूँ मैं, जो नंबर द्यूंगी उसतै? अच्छा, मन्ने नू बता, दिखण में किसा था वो? भाई, उका थोबड़ा तो ऐसा था, जणु करड़ा बोलते छेर देगा। कोए ना बेबे, तू कर ले काम, मैं देखूंगा उसने। मोटी बुद्धि के, ये चप्पलां नै क्यूं हाथ में ले रहा है? नत गेर दे। एक ए जोड़ी बच री है, कोई साली सुली चोर लेगी तो खम घर पी लाग जांगे। अरे ऊत, आड़े साली के करण नै होगी, आड़े तेरा घर है, गेर इन्हें नीचे। अरे उठ ले रे भाई, चाल, मन्ने बाजार में चालणा है, मेहंदी आली तै बात कर के आणी है। करवा दिया नाश, इब जीतण आला था मैं कांगणा खेलण में। बकवास कर री। ब्याह होण आला है, सपने भी देख्या करै के कोई? मैं देख्या करूं, प्रैक्टिस मेक्स द मैन परफेक्ट। सीखूं मैं, सारी चीज समझ गई, पर मेरै एक बात समझ में ना आई, वा घूंघट क्यूं काढ री थी? भाई, तू तो जमाए बावला रह ग्या। उड़े बाबू अर चाचा नहीं थे? उनके आगे मुंह क्यूकर उघाड़ेगी? बात में के मन के में राज लाग गया। राज नी, मन्ने तेरै खाज लागै है। चुपचाप ब्याह करवा ले, ब्याह होण लाग रह्या सै। ना तो चाचे ताऊ आला की वैकेंसी खाली पड़ी सै। हैं, यो काम भी करवा दे तू मेरी गेल्या। वाए बात बण जागी, हाथ आया था अर मुंह ना लाग्या। अरे ओ सपना के सौदागर, तावला चाल बाजार में, मन्ने और भी काम सै, नहीं बाबू तै बता द्यूंगी। धमकी दे है मन्ने? हाँ, दे सूं। मैं तो बस नूए पूछूं, देवै है? चाल, चालैंगे। आए, आए, कि मैं छोरा नी गाँव में। अरी माँ, थारे पै एक दो दिन रुक्या नी जा था, के तकाजा लाग रह्या सै? तेरे बाबू नै जबान दे राखी थी। ठीक सै, तम अपणी जुबान पै रहियो, मैं तो जा सूं घेर में। या नी सुधरेगी, बिरन कर के मानेगी। अरे दीवानो, मुझे पहचानो, कहाँ से आया, मैं हूँ कौन। तू फेर आ गया? बड़े प्यार तै मारो हो जी। हाँ, मैं तो नंबर लेण आया हूँ जी आपके फोन का। तेरे समझ में नहीं आई बात? नंबर क्यूं दूं मैं तेरे तै? क्या लाग रहा है तू? बात करांगे अर फेर लाग जाएंगे। तेरे दिमाग में तो खराबी नहीं है? दिमाग तो बिल्कुल ठीक है जी। देखो, आपने फेर बताऊं, मन्ने गाम में वादा कर राख्या जी। आप समझ क्यूं नी रहे? 10 एक नंबर तो देणे हैं, आप दे द्यो, मैं मिला के फटाफट बात करा द्यूंगा। हाँ? और कर भी ल्यूंगा। हेलो भाई साहब, क्या हाल है? तू कोणसी भाण का भाई है भाई? मैं इसे भाण का भाई हूँ। अच्छा। हाँ। भाई, या तो अपणा नंबर देती नी, तू दे दे। नंबर चाहिए? हाँ, इसका नंबर तू दे दे। आ जा। मन्ने बेरा था भाई साहब, आप दे द्योगे। मन्ने आप दूर तै पिछाण लिए थे कि आप द्योगे नंबर। हाँ, हाँ। और? बस 2 मिनट गाड़ी पीछे बैठो, मैं नंबर पर्ची पै लिख ल्याऊं। हाँ, हाँ, लिख ल्याओ जी, लिख ल्याओ। आड़े बैठे हैं जी आराम तै, हाँ। आप लिख ल्याओ। आए रे। ले नंबर। मार दिया। दो नंबर। रहण दे भाई, ना चाहिए नंबर। मन्ने नंबर। मार लिया रे, बचा लो। नंबर ले। रहण दे भाई, और रहण दे। नंबर। मन्ने ना चाहिए नंबर। भाई, छोड़ दे। नंबर ले, होगा। ले। आए, आए रे, ओ, आए, आए रे, कूट दिया रे, ओए। ए छोरी, क्यां तै भुंडा मुंह कर री है यो? बाबू, मन्ने तेरे तै जरूरी बात करणी है किमे। के जरूरी बात करणी है? पहले वो घर का काम कर ले। बाबू, मेरे भाई के ब्याह तै जुड़ी बात सै, पाछै वार हो जाएगी। इसी के बात सै? वो बाबू, मैं अम्मा ता सूट ल्याई थी, अर वे सिमणे दे के आणे हैं, मेरी गेल चाल। क्यूं? मेरे नाप के सिमावैगी? जब ले आई तो अपणे आप सिमणे भी दे आ। मैं सिमणे तो दे आंदी, पर तन्ने भी एक आधी बातां का बेरा तो होणा चाहिए ना कि कितने के ल्याई सै, कितने के ना ल्याई। कितने के ल्याई है बेबे तू? 51,000। 51,000? अपणे ल्याई है, गाम के ल्याई है तू? अर वो तो बाबू दुकान में इसतै महंगे सूट कोन्या पाए, जमा सस्ते सस्ते ल्याई सूं। ए, के ले आई तू? यो तो तन्ने अपणे दूसर का समान इकट्ठा कर लिया सारा इब तै पहलां। ना बाबू, तीन ए तो सूट ले आई सूं। हे छोरी, तीन सूट, रुपया भी 51,000 रुपया के? तन्नै तो बादशाह भरवा दिया, इब कित डूब के मरूं मैं। कुछ ना होंदा बाबू, चाल, मन्ने सिमणे दे के आणे सै। ए छोरी, मन्नै गरीबी रेखा तै नीचे ल्याण में थारा दोनूं भाण भाइयां का बहुत बड़ा हाथ सै। देख, देख ढोंगी, पैसा खातर बाबू देख कितने ढोंग करण लाग रह्या सै। उठ ले, रपिये तो देणे पड़ेंगे तन्ने। अलमारी में तै आपे ले लूंगी, पड़्या रह। नाश कर गी छोरी तो भाई, अलमारी का बेरा लाग्या इसने तै। ले कोए ना, देखांगे।